มาอยู่ เดี๋ยวนี้จังฟังกันก่อ ปอมีแมนเนาะ ปอมีแมนนี่พระเอกเก้เก่าโล ปอมีแมนนี่เปิ้นอยู่หิมบ้านแม่ครู แม่ครูบัวชุมอินถานะ แม่ครูบัวชุมอินถานี่เปิ้นก็มาตักบาตรเทโวปิ้นประจำเนอะ ปีนี้ก็หลั่งมาอยู่ก้า แม่ครูเปิ้นซอคณะลูกแม่ปิงก็หาได้ เพราะว่าอ้ายเปิ้นอยู่ตีนดอยเนาะ ป้อน้อยคำนี่เปิ้นอยู่ตีนดอยนี่นะ ก็ตังแม่ ตังอันปูนน้ำรู้ ปอเลินตอกสินก้านี่ แม่วันบ้านกอกเนี่ย แม่จันสีเขาเนี่ย เปิ้นก็ฟังกันอยู่ ขอบคุณเนอะ ก็ศรัทธาญาติโยม ก็จะไปดีลืมเนอะ เปิ้นว่า ในวันที่วัดหนองเหงเนี่ย วันพุธเนี่ยนะศรัทธา เฮาก็จะปักตุ่นกันไปเนอะ นะ จะปักตุ่นกันไป ไปฟังเตสน์ธรรมสัญจรพรรษาสัมพันธ์ บ่ว่าจะเป๋น ตังไปในไปนอก ไปโฮมก็หันหมด ไปก็ไปเซ็นจือเอ เปิ้นก็จะเอาของ เฮาก็ไปลุ้นรางวัลกันน่ะนะ ตั้งแต่รถถีบ จักรถีบ จักรยาน มีหลายอย่าง ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันสากกะเบือเรือรบนะ มีหลายอย่างเนอะศรัทธาเนอะ ที่วัดหนองเหงนะ ปีนี้เปิ้นตกอยู่ที่วัดหนองเหง ตำบลสันติสุข อาจารย์พระครูวรธรรมานาถ ซึ่งเป๋นครูบาอาจารย์ของตุ๊ลุงแถมต๋นนึ่งนะ เป๋นพระมหาเถระนะ ตี้มีผลงานก๋านเกิดก๋านสร้าง แล้วก็ก๋านเผยแผ่ธรรมเป๋นอย่างดี อาจารย์พระครูเฮาเนี่ย เป๋นพระมหาเถระประจำอำเภอเฮาโตย แล้วก็เป๋นตี้เคารพนับถือของศรัทธาโดยทั่วไป เป๋นพระครูตุ๊ลุงแถมต๋นนึ่งเนอะ ไปกิ๋นไปตานกั๋น นะ ไปฟังเตสน์ฟังธรรม พระธรรมเทศนาได้รับเมตตาจากองค์เตสน์ระดับฝีปากเอกเนอะ ท่านพระครูปลัดทนง ชยาพรโน วัดโบสถ์น้ำดิบเนอะ เปิ้นจะไปแสดงธรรมนะ โอ้ โมนและเหงาเนอะ นะ อันนี้เปิ้นเป๋นนักเทศน์ประจำจังหวัดละปูน ไปทั่วหมดอะนะ เปิ้นเตสน์ไทยก็ได้ เตสน์เมืองก็ได้ แต่ยองนี่บ่เป๋นเนอะ เปิ้นว่าอู้ยองแกว่นนี่นะ แล้วก็วันพุธนี่ตุ๊ลุงนี่คงจะคืนรายการเนอะศรัทธา แลงนี่คงจะบ่ได้ยินตุ๊ลุง เพราะว่ามันจะเป๋นกังวลอะนะ ตุ๊ลุงก็คงจะคืนเวลาหื้อกับอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเนอะ ตอนแลงนี่หาจะบ่ได้ยินตุ๊ลุงเตื้อเนอะ ตุ๊ลุงแจ้งไว้ก่อนนะ เพราะว่าตุ๊ลุงต้องไปตั้งแต่ไปฉันเพลปู้นน่ะนะ ไปแต่ตอนเจ๊าละนะ ไปช่วยครูบาอาจารย์ แล้วมันจะเป๋นกังวล อันนี้มันระดับหน้าหมู่เนอะ ศรัทธาตึงอำเภออะ โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเป๋นเก๊าเป๋นการ ตึงอำเภอเปิ้นจะไปโฮม ตึงไปในไปนอกนะ ตึงเทศบาล ตึง อบต. ตึงชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ไปโฮมก็หันหมด โขงแก้วอารามตึงสามวัดหนองเหงเปิ้นกว้างนะ ตุ๊ลุงก็ในฐานะตี้เป๋นประชาสัมพันธ์ก็ขออนุญาตเนาะ ไปช่วยเปิ้นก่อน มันตึงเฮาตึงมา มันเจ๊าวันเสาร์ก็ยังจะมาอยู่ แต่วันพุธแลงนี่เปิ้นอาจจะเอาใผมาเป๋นจ๊ะ อันแล้วแต่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม นะ เพราะว่าเปิ้นก็จะได้ไปอะ เปิ้นซ้ำจะเป๋นพิธีกรตังใน ตุ๊ลุงก็เป๋นอยู่ตังนอกเอกอะ ไปจะฮ่อมก๋านเตสน์ก๋านธรรมเอกอะนะ แล้วพุธนี่เปิ้นก็จะไปแสดงธรรมตี้เมืองลี้ โดยวัดพวงคำนะ ตี้ธรรมสัญจรตี้ปู้น เมืองคำปู้นน่ะ ทุ่มปลาย ตี้เมืองลี้ แล้วก็ตี้ปู้นเนอะศรัทธาเนอะ ตี้รอยต่อดอยนางแก้วปู้นนะ อันนั้นจะเป๋นจุดขาย ใผจะฮ่อมตี้ปลดตุ๊กเนอะ คือจะฮ่อมตานเวทตานโสมนะ ตี้ปลดตุ๊กก็คือห้องน้ำห้องสุขา ก็ไปปักยอด เปิ้นจะแป๋งตุ๊นคาไว้หั้นนะศรัทธาเนอะ ใผจะไป ปลดตุ๊กกาเนี่ย เปิ้นแป๋งสี่ห้องนะ ห้องญิงห้องจาย ห้องในละสองห้อง สองห้องเป๋นสี่ห้องนะ ฉะนั้นก็วันนั้นก็เฮาก็จะเป๋นจุดขายกะเนาะ จะปักตุ๊นไว้หั้น ใผจะไปปักไปฮ่อมนะ จะไปฮ่อมปลดตุ๊กนะ สุขา สุขานี่มันคือว่ามัน เป๋นของสำคัญกันแล้วนะ ปลดตุ๊ก ก็เวลาเฮาเจ็บต๊องไหมนะ เจ็บต๊อง ไข้ถ่ายใก้เนาะ สุมาเด้อ มาถึงหน้าบีโยะบียะโด คันเข้าไปกำออกมาได้ยิ้มซุยซุยแล้วนะ ฉะนั้นใผจะไปฮ่อมตาน คือว่าฝีมือก็ ตี้เปิ้นแป๋งก็ ปุโตมีพระสาธุเจ้าบ่เนี่ย หลวงพ่อดอยเนี่ยเปิ้นปิ้นเก๊าในการ ในการปิ้นเก๊าปิ้นการเนี่ยหลายวันน่ะเนาะ แล้วก็หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ รองอำเภอ เจ้าคณะตำบลเปิ้นมาหมดอ่ะ ฉะนั้นวันนั้นเฮาก็นัดกันไปเด้อ ปักยอดเอ้ ก็ตอมตึกอะนะ เฮาตานห้องน้ำอีกก็แล้วกันนะ ห้องน้ำห้องส้วมอีกก็แล้วกันเด้อเนาะ เฮาก็จะเอาตานให้กับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็ต่อไปก็ออกวัดศาลาพระเจ้าปุ้นเนาะ เม้ นกฐินเนาะ จะมีวางศิลาฤกษ์แถมเนาะ อันเจ้าก็แม่บัวพัด เปิ้นอยู่เมืองฝาง บอกว่า เออ วันที่ 26 ได้ไปเนอะตุ๊ลุง อาจจะได้ไปกินสลากที่วัดสันทรายคลองน้อย นะ ที่บ้านของแม่จงดี ไปปิ้นหยังก่อ ปุ้น ออกวัดศาลาแล้วปุ้นก่อน ไปวางศิลาฤกษ์ก่อยไปเนอะ นะ ก่อยไปกัน ก็เดี๋ยวเฮาก็โทนสายเนาะ ศรัทธาเนาะ ตุ๊ลุงก็จะเอานี่มาว่าแถมเกิน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เจ้าก็ว่าก่อนมาละ ก่อนของแม่เดือนเพ็ญเนาะ เอาอันนี้มาว่าแถมก้า มันกินอกกินใจนะครับ สำหรับคติธรรมกำบ่าเก่าของหลวงปู่ครูบาพรหมมา พรหมจักโกนะ วัดพระพุทธบาทตากผ้า เปิ้นอู้กันเรื่องวัดเนาะ ศรัทธา เสียงถ้าได้เข้าพร้อมกัน อันนี้มันเปิ้นนั้นศาลาเปิ้นเตาไม้ แอดแอดนั่นนะ ปิดหยังอะเนาะ ตุ๊ลุงซ้ำบ่ปิดหน้าต่างสักกำเจ้า เอา คติธรรมกำบ่าเก่า วัดก็คือตี้ประชุมชุมนุม ตี้ประชุมชุมนุมเนอะ ศรัทธาวัดโขงแก้วอารามนี่นะ ทุกวัดอะ กระทำบุญหื้อตาน ปิ้นตี้รวมกันทำบุญกินตานต่างๆ ฮักษาศีล เมตตาภาวนา เหมือนกับตี้อาบ ตี้อาบ ตี้สะสางล้างสวยต่างๆ ปิ้นน้ำอันบริสุทธิ์นะ เปิ้นเปรียบวัดนี่นะ ปิ้นน้ำอันบริสุทธิ์ จวย ตี้จวยของเฮา ปิ้นตี้สะตี้สวยของเฮาอะนะ เพราะฉะนั้นนะ เฮาก็จะต้อง ระวังฮักษาหื้อดี เหมือนสระโบกขรณีแก้ว สระโบกขรณีแก้ว ขัดอาบแล้วหมดใสเนอะ นะ ขัดอาบแล้วหมดใส แต่ไผจะไปโกน ไผจะไปโกนไปขีหื้อมันขุ่น หื้อมันโม อย่าไปเอาเข็ดไม้ใบตองของบูดของเน่ามาเทสัตว์ลงไป นี่ จะกลายเป็นน้ำตี้มันสกปรก นะ น้ำมันสกปรก ถ้าหากว่าเกิดกินไปแล้วก็จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าเฮาปิ้นโรคแก่ผู้อาบก็ดี ผู้กินก็ดี นะ ข้อนี้ก็หมายความว่าเนอะ เปิ้นหมาย เปิ้นเปรียบเทียบว่าวัดวาอารามปิ้นตี้ชำระล้างร่างกายจิตใจของเฮา เพราะฉะนั้นนี่ เฮาก็จะต้องระวังรักษาหื้อดี อย่าหื้อสิ่งชั่วช้าลามกเข้ามารบกวน ปิ้นอันขาดนี่นะ ปิ้นต้นว่า ปิ้นเหล้าปิ้นยาก็อย่า เหล้ายาก็บ่ควรดีปาเข้าไปในวัด นี่ จ้างม้างัวควาย ก็บ่ดีเอาไปแหล่งไปลามตี้หน้าวัดหน้าวา นะ บ่ดีไปแหล่งมัดไว้ต๋ามหน้าวัดไหนว่ามันขี้เฮ เนาะ แล้วก็ในข่วงแก้วอารามตังสามเนี่ยนะ บ่ควรตี้จะมาไล่ตี๋ลูกตี๋หลานวิ่งผ่านในกลางข่วงแก้วเนี่ย บ่ดีไปไล่ตี๋ลูกตี๋หลานในข่วงแก้ววัดวาอารามเนี่ย บ่ดีว่านะ ศรัทธาเนาะ ครูบาเปิ้นว่าไว้นะ บ่ควรดีไปใส่คืนหรือว่าใส่แฮ้ว ไปใส่แฮ้วต๋ามเขตข่วงแก้วกำแพงวัด บ่ควรดีไปไล่ ไปหลิ้นหมากแสง หมากสกา หมากต่อ นี่ เปิ้นบ่ดีไปหลิ้นก๋านพนันตี้หั้นนะ หมากแสง หมากต่อนี่นะ บ่ควรดีไปสีสะล้อซอซึง ดีดสีตี๋เป่าในวัด บ่ควรดีไปตากตึงสะลี และก็แผ่นผ้าเนี่ย ตากผ้าตี้นอนคู่ใบก็บ่ดีควรเอาไปตากในข่วงแก้วอารามตังสาม ตี้อภัยทานต่างๆ เนาะ ก็บ่ควรดีไปกล่าวกำหยาบจ๊าในกลางข่วงแก้วอาราม นี่ บ่ควรดีไปเอา บ่ควรดีเอาปิ้นหนตางเตียวไต่ไปมา แล้วก็แล่นไปเล่นมา ปิ้น บ่ควรตี้ปิ้นตี้พักย่างหลิ้นนี่นะ บ่ควรตี้หลีก ก็ควรตี้จะหลีกเว้นแสนว่า เนี่ย เมื่อกินสุราเมาแก่ บ่ควรดีไปแว่ขับจ้อย ขับซอ นี่ บ่ควรไปซี้เนาะซี้แนะ บ่าย เบ่งบ่าย หยอกคุยหมายมายา นี่ บ่ควรดีไปเล่นหมากรุกหมากสกา แล้วก็จุนกวางจุนไก่ โอ้ อันนี้ก็บ่ควรดีไปจุนกวางจุนไก่เนอะ แล้วเปิ้นก็ว่าบ่ควรดีไปหลิ้นไพ่ และการลอง การพนันลอง พนันขันต่อหยังต่างๆ บ่ควรดีไปนอนเสพจู้ บ่ควรดีไปอู้ต ลกขับขัน นี่ ขบขัน วันศีลวันธรรม วัฒนธรรมข้อนี้ห้ามเป็นเด็ดขาดว่า เปิ้นว่านะ อย่าได้กระทำปาณาติบาต จักเป็นกรรมอันหนัก กันว่าเฮาได้ไปฆ่าสัตว์ในวันศีล ก็ตัวเดียวนี่นะใส่ ตัวเดียวนั้นใส่ เปรียบเหมือนได้ฆ่า 84,000 ตัวอะดู คันเฮาฆ่าวันศีลนี่นะ เหมือนกับเฮาได้ฆ่านกโตนี่นะ เมื่อฆ่าวันศีลหมด เมื่อฆ่าได้ 84,000 ตัวอะดู โอ้ กันว่าบ่โกก็เปิงดีย่าน วัดใกล้บ้าน อย่าได้ทำรุงรัง ของสังสรรค์ก็ควรช่วยกัน ควรช่วย อย่าได้มักง่ายกันนะ อย่าได้มักง่ายตื้อกำ ของครุภัณฑ์ก็บ่ควรดีแจกกันได้ อย่าได้ยึดเอาไว้เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองเนี่ย แล้วก็อย่าเอาของ หอมไปแลกของเหม็น นี่ อันนี้เป็นปริศนาธรรมนะโยมนะ อย่าเอาของหอมไปแลกของเหม็นเนี่ย จักปาหื้อเฮาปิ้นบาป ของหนักมากๆ นั่นก็คือของสงฆ์เน้อ นี่ จบนะศรัทธา อันนี้เป็นกำของครูบาเจ้าพรหมมา พรหมจักโก วัดพระพุทธบาทตากผ้า อำเภอป่าซางเน้อ ครูบาหลวงเฮานะ เปิ้นอยู่วัดพระบาทตากผ้า เปิ้นก็หื้อคติธรรมมา ตุ๊ลุงเอามาว่าแล้วกำเนาะ ปิ้นหนังสือของที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงศพพระครูสมโสภโณ ครูบาสมโสภโณ ณ เมรุชั่วคราวของวัดเจดีย์ โฮงเฮียนเจดีย์สามยอดว่ะนะ ตำบลบ้านเลิน อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ในวันที่ 21 ถึง 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2545 ดู ทั้งหมด 45 แล้วนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็เอามา ปิ้นกำครูบาเนอะ ศรัทธาญาติโยม ครูบาเจ้าพรหมมา อย่างวัดพระธาตุดอยน้อยนี่ก็เหมือนกันเนอะโยมเนอะ เมื่อก่อนนี่เปิ้นปิ้นวัดร้าง นะ ปิ้นตี้ว่าวัดมีครูบาอาจารย์มาจำพรรษา ถึงเวลาเดือนแปดปิ้งมาเนี่ย ตามหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์เล่าหื้อฟังว่า กันว่าเดือนจี เดือนแปดปิ้งมา ตังพระสงฆ์องค์เจ้า แล้วก็ศรัทธาญาติโยมเปิ้นก็จะมาอาบน้ำธาตุ มาจิบอกไฟ ปฏิบัติปัดเป๋ากวาดวัด แล้วก็ลุงไป แต่ถ้ามีคนมาโจรกรรม จะมาเจาะอันตี้คอระฆังของพระเจดีย์นะ ก็จะมีสิ่งอันตี้ว่า กันขึ้นไปเมื่อคืนนี่เนาะ ขึ้นไปเมื่อคืนน่ะ คนตี้นั้นน่ะนะ ตี้เปิ้นมาลักเจาะ เปิ้นเล่าหื้อฟังนี่นะ อันหลวงพ่อว่านะ ขึ้นไปถึงคอระฆัง กำลังจะเจาะน่ะ คนขึ้นมาโอดๆ ว่ะ นะ อาจจะเป๋นนิมิตหยังพุ้นเด้อ ขึ้นมาโอดๆ โอ้ แฮงๆ เด้อ ขึ้นมา เลยบ่ได้เจาะสักกำ เป๋นหยัง ผูกเกินเนี่ย ผูกมากลางวีกลางวันก็ขึ้นจะไปเจาะแถม นกว่ะ นก โอ้ย โตหน้าดอกเป็ดดอกไก่ มันมาบินสูง มันมาจิกว่ะ มันจะมาสักอะนะ ถ้าเป๋นเทวดาคุ้มครองจ้ะเนาะ ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเนอะ อันนี้เปิ้นเล่าหื้อฟังนะ ต่อมาก็มีครูบาคำ คำพีโล ครูบาคำนี่ปิ้นน้องหล้า ปิ้นน้องหล้าของครูบาพรหมมา ครูบาพรหมมานี่เปิ้นอยู่วัดพระพุทธบาทตากผ้า ครูบาพรหมมานี่ปิ้นครูบาตุนกลาง ครูบาตุนเก๊าก็อยู่วัดน้ำบ่อหลวงวนารามบนนะ ครูบาอินทจักรรักษา นะ ทั้งสามครูบานี่ก็เป๋นลูกของครูบาปอเป่ง โพธิโก นี่ ครูบาปอเป่งนี่เปิ้นอยู่ไหน เปิ้นอยู่วัดหนองเจดีย์นะ ก็เปิ้นว่าวัดป่าหนองเจดีย์หรอกนะ วัดหนองเจดีย์ วัดป่าหนองเจดีย์นะ เปิ้นก็บั้นปลายชีวิตเปิ้นก็สู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ ตี้วัดป่าหนองเจดีย์ อายุเปิ้นได้เพิ่ง 90 เปิ้นก็หา 90 ปลาย เกือบ 100 กั๋นเนาะ ครูบาปอเป่งนี่นะ อันนั้นอันนี้ก็เป๋นประวัติคร่าวๆ ความเป๋นมาเนาะ วัดพระธาตุดอยน้อยนี่ก็เป๋นวัดตี้พระแม่เจ้าจามเทวี เปิ้นได้มากึ๊ดสร้างห้างแป๋งไว้ แต่เมินแต่เหิงอะนะ เปิ้นทวนกระแสฝ่า น้ำ ทวนกระแสน้ำแม่ระมิงค์ ก่อนว่าน้ำแม่ระมิงค์เป๋นน้ำปิงเนี่ยนะ เปิ้นก็พักมาต๋ามชายน้ำปิง มาพักตี้นี่เปิ้นก็มาสร้างพระธาตุเจดีย์ แล้วก็อุโบสถนี่นะเนาะ อันนี้ก็เป๋นประวัติคร่าวๆ ก็จะไปลืมกั๋น วันตี้ 3 ก็เปิ้นจะตักบาตรเทโวกั๋น ถนนก็กว้างนะ 8 เมตรกั๋นนะ ดูตาง นะ ก็นี่ดูตาง ตุ๊เจ้าพระเณรตึง 108 ต๋นก็ปากั๋นมาเนี่ย เอา อันนี้ต๋ามกำนี่มารยาทของงานพิธีนะ ศรัทธาญาติโยม ก็เปิ้นมีงานพิธีต่างๆ งานศพ งานปอยหยังก็ต๋ามเนาะ เฮาไปเป๋นแขกก็ดี เฮาไปฟังน้ำฟังธรรมก็ดี จงสงบเสงี่ยมเจียมต๋น นะ ดักฟังกระเดิมตุ๊เจ้าเปิ้นสวดเปิ้นเตสน์ เฮาจะไปเป๋นธรรมาสน์ตี้สอง เอา ก็ดัก จะไปสนทนากั๋นดัง จะไปอู้กั๋นดัง นะ แล้วก็ตั้งใจ๋ฟังพระสวด ลำพองก็เปิ้นสวดเปิ้นไหว้ก็ไปตักเปิ้นน่ะ โอ้ สูไปไหว้อยู่นะ เปิ้นสวดหื้อผีต๋ายเปิ้นน่ะ เออ มันใจ๋แล้วเนาะ ตุ๊เจ้าถ้ามีพัดเปิ้นก็ยกมือไหว้แล้วเนาะ นะ สวดกุสลาธัมมานี่นะ อันนั้นก็เปิ้นไหว้ ดีเหลือกว่าเฮาไปไหว้แล้วมานั่งอู้กั๋นเนี่ยนะ เฮาไปอู้ นะ ฉะนั้นก็เปิ้นไหว้ก็บ่เป๋นหยังแล้ว มันบ่เป๋นบาปหยังดู นะ มันจะหนักกว่าไหว้ไว้หากะ จะไปสนทนากั๋นดัง ตั้งใจ๋พระฟัง ตั้งใจ๋ฟังพระสวดนะ แล้วก็อย่าไปโอด อย่าไปเดินโซ อย่าไปเดินอวดโซ ขณะตี้เปิ้นกำลังฟังเตสน์นี่ แล้วก็อย่าไปทุเรศ อย่าไปแย่งกิ๋นของ ของตี้เปิ้นมา ของว่างอะนะ แล้วก็บ่ควรตี้เอามาเลี้ยงเต๊อะ ขณะตี้เปิ้น เตสน์ธรรมน่ะ ลำพองนี่มันมีเนาะ เอาข้าวต้มมาก็เอามาแจกกั๋นเนี่ย ปวดตัวหม้อกะลงกะลัง ก็เดี๋ยวก็ฮ้องเอาน้ำปลา ก็เดี๋ยวก็เผียมถ้วยนึ่งเผียมถ้วยนี่นะ ตุ๊เจ้าก็เตสน์ไป แล้วกิ๋นข้าวต้มนี่มันแฮงอย่า ศรัทธาก็กิ๋นไปก็ฟังไปอะ ตุ๊เจ้าก็เตสน์ไป ก็กืนน้ำลายตัวไป เนาะ ก็กิ๋นข้าวต้มนี่มันแฮงอย่า ตุ๊เจ้าก็คนเหมือนกั๋นเว้ย ก็ไปเลี้ยงหยังเต๊อะเนาะ ตี้อื่นบ่นำ ใจ้บ้านเฮานี่ ใจ้มันดีกว่าหลายๆ แล้วฮู้เนาะ แล้วก็ศรัทธาญาติโยม สิ่งตี้บ่ดีนำไป สิ่งตี้บ่ดีนำเอาไปนั้นมันมีหลายอย่างเนาะ ลูกน้อยห้อยข้างก้านี่ อาน้อยมันขี้ไห้อย่าเนาะ อันเดียวมันลูปีกหอปีกเฮือนเนี่ย กันเฮาไปงานพิธีต่างๆ นี่นะ ละอ่อนเอาไปตวยมันไห้มันแหย่งมาเนี่ย ไผก็ลืมจังเดือดร้อน มันละอ่อน มันไปฮู้สังไอ้เนาะ อันเดียวเปิ้นกำลังเตสน์ธรรม สุรานามาเฮนี่ยังไห้ไวๆ ก็จ๋ำเป๋นต้องลุกหอบอุ้มออกไปตางนอกอะ นะ บ่ควรตี้เอาไป แล้วก็สอง สัตว์ต่างเลี้ยงดูนี่ แต่ว่าจะเป๋นแมว เป๋นหมา แมวแต่หมาเมื่อ หมานี่ มันเตอ มันไปตวยหรอ แล้วก็หมาเนี่ย มัน มันไปต่างถิ่นเนี่ย มันไปเจอเจ้าถิ่นก็มันเห่าเดือดร้อนกั๋นนะหมอเอ้ย นะ ศรัทธา มีหั้นเติงเนาะ ศรัทธาเปิ้นขึ้นมาไอ้กะ โอ้ หมาปู้มันตัวจะใหญ่แหละ มันเปิ้นเอามาตวยกะ แล้วก็หมาหลวงมันแปะมาหลายเนาะ ไอ้หมู่เนี่ย ไอ้ใบพันธุ์เละๆ หมู่เนี่ยกะ ไปเหอะเปิ้นอะ ลุงดอยว่า เจ้าเปิ้นเนี่ยเหาะไปเหาะมา มันไปอยู่ตี้ไหน มันขาบอะ ก็เป๋นก๋านตุ๊ลุงเขาเนี่ย ไปตวยเสาะหาทำเนี่ย นี่ดู ฉะนั้นก็จำเตก็กันหมาน้อยแต่ก็ดี อันนั้นหมาหลวงแต่ หมาตัวใหญ่ แต่มันสะดุ้งอะเนาะ หมู่นี่มันหลายตัวนี่ 7-8 ตัวนี่ มันหำเข้าไปแล้วมันเอาไปวิดลุงดอยบ่กะ แล้วไปขาบอยู่ไหนหมู่นี่ มีหั้นเติงซะนะ หมาเปิ้นหายอะ แล้วเปิ้นมาผ่ออันวงจรปิดนี่นะ เพราะว่ากล้องส่องนี่มันมีหลายอะ มาผ่อวงจรปิดนี่ เปิ้นนี่ละ ก็บ่ปะว่าไผตี้ไหนนะ ว่าขนาดเปิ้นใบ้ว่า ถ้าไผได้หมาตัวนั้นมาไอ้นะ เอามาหื้อเปิ้นนะ เปิ้นต้องหื้อรางวัล 10,000 นะ ดู แสดงว่าหมาตัวนั้นนี่ มีความสำคัญกั๋นแล้วเนาะ ฮักเหมือนลูกเนาะ โอ้ หื้อรางวัล 10,000 กั๋นนะ ศรัทธา เอาไขป้ายกำไว้ หมาตัวจัดใหญ่เนี่ย ประมาณนะ เปิ้นก็ตะหาของเปิ้นน่ะเนาะ มันตึงอั้นน่ะ ศรัทธาญาติโยม กันของหยังตี้เฮาเลี้ยงไว้ มันเป๋นแม่งัวโตควาย ศรัทธา เฮาไขป้ายกำไว้ หมาโตจัดใหญ่นี่เปิ้นว่านะ เปิ้นก็ตะหาของเปิ้นน่ะเนาะ มันตึงอั้นน่ะ ศรัทธาญาติโยม กันของหยังตี้เฮาเลี้ยงไว้ มันเป๋นแม่งัวโตควายก็ต๋าม เฮาขายไป เฮาตึงง่อมไปหว่างเนาะ ยวดยาน ยวดยานรถเก่า นะ รถเก่าก็เติม มันไปลุกลางตางอะนะ มันไปลุกลางตาง ก็บ่ควรตี้เอาไป เอารถใหม่ไปกะเนาะ แล้วก็ขี้เหล้าขี้ยานะ ขี้เหล้ามันจะมันดีๆ นะ ขี้เหล้านะ ปะโต กองตุ๊เจ้าองค์เตียนมาปุ๊บ มันไปต้อนรับแล้วลูก ไปต้อนรับ ไปไหว้ นิมนต์นะ ตุ๊ลุง บุญท่า เจ้าลุงยังบ่ทันมาเลย ยังไปว่าตุ๊ลุง เอาใจโวยป้องกัน ใครหลับแล้วนะ นี่ ไหว้เปิ้นก็แล้วแต่เตรียมทำเลย ปะโต คนก็ดักวิทย์กันหมดเนาะ กำเดียวนี่ ปะโต สิ่งตี้คาดคิดบ่ถึงนะ ขี้เหล้าจกสตางค์มา 20 น่ะ ฮอมกัณฑ์เตสน์อ่ะ ปะโต หมู่นั้นก็เดียวเปิ้นฮอมกันโลๆ ละ ฮอมกัณฑ์เตสน์ ก็เดียวท่านนายกเขาขึ้นมาถามว่า เก้าอี้เมีย เอาไปจ่ายไผ มาจ่ายกำนันก็บ่โกนก้า จ่ายป้อหลวงก็บ่โกนก้า ก็ไอ้ขี้เหล้านั่นนี่ ไปๆ คิงไปเอาเก้าอี้มาไป ขี้เหล้านั่นเนาะ ฮ้ายก็ได้ห้า ดีก็ได้ 5 บาท ขี้เหล้าก็ไปเก็บเอาเนาะ มากี่ก้อกี่กุนน่ะ มาสามสี่กุน ตึงท่านนายก ท่านรองนายก อ้อ ขี้เหล้าได้นั่งกับขี้เหล้านั่นกัน เนาะ เนี่ยมันดีๆ นะ ขี้เหล้าเนี่ยเนาะ ก็เวลาว่าเปิ้นแล้วก๋านแล้วงานเนี่ย แล้วก็ไอ้กุนหมุนหมดอะ เอาหื้อเขาสักสองกล่องเลยนะ เก็บโต๊ะเก็บเต็นท์ก้ามสังกั๋นแล้วก็เขาหมดอะ ศรัทธา คนตี้ใส่เกิบมับๆ เหลิมมับๆ ใส่เน็กไท หวีผมเหลิม มันบ่มีทางอะ เมินเสียเถิด เปิ้นก็อันแหมระดับหนึ่งเนาะ อ้าว แล้วก็คนชราสูงอายุ อันนี้ก็เฒ่าว่าไปนะ กองกุ๊ก กงกุ๊ก กงกุ๊ยอะเนาะ โอ้ มันก็บ่สะดวกเนาะ ไปทางงานพิธีหยังต่างๆ การไปโตยก็ลำบาก คนตี้เอาไปเนี่ย เอาไปก็เป๋นตุ๊กข์เป๋นยากเห็น อันนี้ก็เอามาฝากศรัทธาญาติโยม อันเป๋นหนังสือข้อคิดคำคมคารมตุ๊ลุงธรรมนะ มันได้เอาของเปิ้นมาว่าหมื่นละนะ พระครูพิสุทธิ์ธรรมสุนทร เจ้าวัดวัดบ้านใหม่กระหม่อมทอง หมู่ตี้ 1 ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง อันนี้ตุ๊ปี้ตุ๊ลุงเหมือนกั๋นนะ ครูบาอาจ๋ารย์เฮา เอาอู้เอิ้นเอ่ยกั๋นไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย จ้วยกั๋นจัด ก็เดี๋ยวจะเปิดสายธรรมแล้ว ถ้าว่าเป๋นเจ้านี่มีเรื่องอู้หลายนะ ก็กะ เจ้านี่ลืมเด้อ ศรัทธา แม่ป้อสิทธิดง ตู้ก็ยังได้อะ แม่ฮอมแล้วลืมกล่าว ลืมไปเด้อเจ้านี่นะ ตี้ไปจ้วยงานวัดวังดินวันนั้นน่ะ เปิ้นก็ฮอมมาหลายๆ อยู่ แต่ว่าตุ๊ลุงบ่ได้อ่านด้วยนะ พวกเจ้าก็เด้อ เจ้านี่ลืมนะ ลืมนะ มีสี่ห้าใบมันได้ มีสี่ห้าซองได้ พวกก้อยเอามาอ่านเนาะ ไหว้สาครับ ครับ ไหว้สาครับ อย่าไปขี้ลืมก่อนตุ๊ลุง มันเฒ่าแล้ว เนาะ ถ้าลืมนี่ มันเฒ่าแล้ว ลืมหน้าลืมหลังของเราได้ หมดเจ้าลืมหมดต๋อนนะ เสียซองหมดต๋อน ลืมแกะได้ 3 วันมาแกะกั๋นเนาะ ไอ้อู้ว่ากั๋นไป ตุ๊ลุง แต่ อัน กี้ ซองนี่มันลืมแล้ว ตุ๊ลุง เอ๊ะ อันนี้ ซองนี่มันลืมแกะแล้ว ถามว่ารู้อะ ตุ๊ลุงตี้สนใจ๋ตะกี้ตี้ตุ๊ลุงเกตนี่นะ ขอตุ๊ลุงวันพุธมาเจ้าสี่ตันอยู่ เอาประวัติของครูบาเปงกำ มีเนอะ มีประวัติครับ เพราะว่าผมมีประวัติเปิ้นน่ะ ครูบาปอเปงนะ โอ้ ครูบาปอเปงเนี่ย ครูบาปอนี่นะ ครูบาปอ น่าสนใจ๋ ถ้าได้บอกคร่าวๆ ว่าเปิ้นออกบวชต๋อนนั้นอายุเท่าใด โอ้ บ่ฮู้เลย อันนี้บ่ฮู้เนอะ นั่นกะ โอ้ อันนี้น่าสนใจ๋ เพราะท่านสละได้หมดแล้ว ลูกเต้าเหล่าหลานก็เป๋นพระสงฆ์องค์เจ้า ก็ตี้สิกข์เป๋นหนานไปก็มีหลายต๋นเนาะ เปิ้นมี ลูกเปิ้นมีเป๋น 10 ปลายปุ้นน่ะ อัน เปิ้นปิ้นเนาะ สามต๋น สามต๋นเจ้าน่ะได้เป๋นครูบาแล้วอยู่วัดดังๆ มีปารมีธรรมสูงด้วยเนาะ โอ้ ลูกเต้าเหล่าหลานของหลวงปอเปง ครูบาเปงนี่เน็ตแต่คำว่าบุญของพ่อหลวงพ่อด้วยแล้วบุญของครอบครัวมันด้วยเนาะ ตี้เปิ้นสละได้แล้ว ลูกหลานต๋านเต้าเข้ามาสู่ในบวรพระพุทธศาสนาเป๋นตุ๊เจ้า ปฏิบัติดีตั๋วซ้ำๆ เนาะ สุปฏิปันโน เท่านั้นซ้ำ มีแต่คนเคารพนับถือลูกหลานตามเท่าของครูบาเปงนี่นะ ตุ๊ลุง ตะกี้ผมลืมไปยังอ่ะ เดี๋ยวกันเนอะ เออ บ่ลืม บ่ลืม กึ๊ดได้ละ อันหมานี่นะ ตุ๊ลุง คนใดทำบุญนักๆ นี่ สักกรรมเวรยังมีอยู่นะ มันได้เกิดเป็นหมาเจ้าหมานาย อย่างตุ๊ลุงว่าเนาะ ได้กินดี อยู่ดี อาบน้ำ ใส่เสื้อคือหมาแบบนี้นะ ตุ๊ลุงเนาะ ครับ แล้วบัดเดี๋ยวคนเฮาเนี่ย ถ้าไปทำบาปนักๆ มันจะเกิดเป็นมนุษย์เฮานี่ยากกว่าถ้าว่าเป็นเทวดานะ ตุ๊ลุง มันลูกคน อาว่าพ่อแม่สองคน เอาลูกคนเดียวนะ สองคนนี่ช่างอย่างอะเนาะ แม่นๆ แต่เกณฑ์เฮานี่เนาะ จะย้อนนะ ตุ๊ลุงเนาะ ของเฮานี่เกิดจับจังหวะที่บ่มียาคุมกำเนิด เกิดจับจังหวะที่เปิ้น บ่ทำหมันหญิงหมันชายเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ ครับ บัดเดี๋ยวนี้ โอ้ ผมมากึ๊ดใจคนเนี่ย ถ้าคนกระทำบาปหนักๆ อย่างในธรรมของพระพุทธเจ้านี่นะ คนมันจะเข้าเป็นหมูเป็นหมา จะเกิดก็ยาก มาเดี๋ยวเขาก็ทำหมันนะ ตุ๊ลุง แม่นน่ะ แม่นน่ะ ถึง เออ ด้านหน้าบางทีมันแท้ แมวก็ทำหมัน ถ้ามันน่ะเข้าตอนแรกๆ เนาะ ที่คนมีสตางค์ของ มีสตางค์ของเนี่ย ซื้อหมาตัวหลายปันนะ เอามาเลี้ยง เออ บ่เบิ่นมานั้นเป็นหมาขี้เงิน มีปุ๊กจุก เอามาจ้องไว้วัด ขึ้นมา ไอ้หมูจะเป็นได้เลี้ยงอะเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ ได้กะ ได้กะ เออ นะ มันมีเอาหัวกรรมก็เว้นตัวนี้ ตุ๊ลุงว่า ถ้าฆ่านกฆ่าหนูฆ่าอย่างก็ดี วันศีลนี่ 84,000 ตัวนี่เต้าพระธรรมของพระพุทธเจ้าเลยเนาะ ครับ เต้าสัจธรรม เรียบร้อยหมดอ่ะ เรียบร้อยหมดเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ เออ เนี่ย คำสอนของครูบาชัดๆ นี่สำคัญที่สุดเนาะ อันเนี้ยม่วนแต่ฟังโดยพิจารณาโดยเนี่ย ตุ๊ลุง ขอบคุณเนอะที่ฮับสายเนอะ ครับ ผูกขบวันศีลแล้ว ผูกขบวันศีลแล้ว เออ เออ ขอบคุณ โอเค ตามหัวเนาะ เออ สาธุ หลวงพ่อมานิต ถาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญเนาะ เอามาหื้อข้อคิด อ้าว รถเปิดสายแล้วนะ ชนะเลย เหลือแถมครึ่งชั่วโมง ยังบ่ได้โทนสายด้วยนะ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ไผจะโทรมาก็ 0899556506 เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ ตุ๊ลุง โอ้ อันนี้ป้อน้อยบุญปันมาแล้ว ครับผม ตุ๊ลุงครับ ฮะ ครับ ดอยน้อยนี่ เลขที่เท่าไหร่ครับ 154 154 แล้วก็รหัสไปรษณีย์เหรอ โห เนี่ย ลืมไปแล้วเนี่ย เออ ผมจะส่งของไปให้ตุ๊ลุงนะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เขียนว่าวัดพระธาตุดอยน้อย มันถึงๆ นะ เขาก็ เขาก็ วัดพระธาตุดอยน้อย ส่ง ตำบล ถ้าใช้วัด ตำบลดอยหล่อ ราคาเนาะ เออ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ เออ เอี้ย มาถึงๆ แล้ว ครับผม ครับผม ไปรษณีย์มาถึง ขึ้นมาถึงบุญเปียะ ครับ ผมจะส่งไป มีอัน โอ้ ถุงย่ามที่ล่มอ่ะ โอ้ เอาไปถวายตุ๊ลุงนะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ อ่ะเนอะ ป้อ ครับผม ครับผม เออ จะซื้อมาแต่เจ้าละ แต่มันบอกเลขที่วัดนะกะ เออ เออ แล้วก็จะส่งไปให้ท่านพวกเลิก ครับ ครับ เออ เจ้า ครับ ครับ โอ้ กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ ขอบคุณป้อน้อยบุญปันหลายๆ โอ้ ครับผม ครับผม สาธุ ว่าจะเอาไปหื้อตอนที่ตุ๊ลุงมา บางเสียเลิกมันเมินแล้วไป มันไปแล้วไป เออ เออ ครับ ผมจะส่งไปเนาะ โอ้ ขอบคุณป้อน้อยนักๆ เด้อ ครับ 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 อาจารย์ครับ สาธุ โธ่ ป้อน้อยบุญปัน วันนั้นเปิ้นก็เอายา เอาหยังหื้อดู หลายอย่างนะ ไข่เป็ดแถม ซาลาเปา เจริญปอน ไหว้สา กราบนมัสการครับผม นี่ตอนใดจ๊ะ ปีนั้น เป็นอาหารผมยังบ่ติดใช่ไหม โอ้ สมา โอ้ ไหว้สา ไหว้สา วันนั้นก็มันโทรมาก็ลืมนี่ ใช่ ใช่ครับ อาจารย์พระครูสมเพชร ตลอดเลยครับ โอ้ วัดบ่อทอง ป่าไผ่บ่อทอง ครับ นักเทศน์เสียงทอง ก็คืนตี 2 เนี่ย อ๋อ ครับ อาจารย์เบิ่งฟัง นอนฟังดีกว่านะ นอนฟังเสียงธรรมอย่างนี้ อ๋อ ได้ครับ ครับ มันเฮือตุ๊ลุงจะมาไอ้ที่ดอยนางแก้วก่อนครับ เออ ไปกันครับ ไป ครับ ผมมันติดพอดี ผมลงเอาผ้าป่ามาทอด โอ้ ธรรมดา ไปปิ้นหยังก็ แล้วก็บ่โทรหลิ้นโทรแหก่อน เดี๋ยวผม ผมจะฝากจดหมายก้อม ตุ๊ลุงบันนี่ไปไหน เออ ฝากมาก่ะ จะฝากลุงมานิด จะฝากจดหมายก้อม จะฝากตรงไหน โอ้ ฝากตัวแทนไปครับ โอ้ ดีแล้ว เสียดาย ผมก็ตั้งใจเหมือนกัน พอดีหลาน ปิ้นหยังก็ หลานมาทำธุรกิจค้าขายยา ปุ๋ยขายยา แล้วก็เอาบุกลุงเขาจะมาทอดผ้าป่าช่วยสร้างโครงเลยครับ อ๋อ ลุงครับ จับเอา จับ เอา มันเป็นหยัง เฮามา ครับ กำปุ้น ออกพรรษาเนาะ ครับ ก่อนวางศิลาฤกษ์ ครับ เดี๋ยวผม ข้าหมูจุ่มเนี่ย อยากเขียนจดหมายก้อม เท่านี้ผมจะทำบุญทอดกฐิน วันที่ 14 ครับ กฐินจ่าย กฐินจ่ายนี่ผมจะฝากจดหมายก้อม แล้วก็ฝากอะไรอย่างเงี้ยครับ หลายอย่าง ครับ ครับ จะได้นะครับ ผมก็คือแต่ว่า โอ้ จ่ายนี่แหละ เป๋นหยัง เป๋นหยัง เปิ้นออกพรรษาแล้วก็ว่ากันแหมเนาะ ครับเนาะ มีหยัง ออกพรรษาแล้วเจ้าเนาะ นะครับ ครับ โอ้ นี่มันรู้จัก โอ๊ย เอาสินเดียวกันได้นะวะ นะครับ เออ นะ โอ๊ย ทำสินเดียวกัน ครับ ผมก็อยู่กับคนเฒ่านะ จุง เออ นะครับ โอ้ วันศีล วันพระ มานอน คนเฒ่ามานอนวัด แม่นน่ะ แม่นน่ะ ตี 3 นำไปสวดสังฆทานเนี่ย โอ้ ทำแล้วครูมันก็บ่ไหวเลยอะ ดีแล้ว ดีแล้ว เนี่ย สาม คือผม 30 กว่าปีเนี่ย นำคนเฒ่าสิประมาณนั้น อ๋อ อย่างไรมันนะครับเนาะ คุณนอนวัดก็หลายนี่ครับ ครับ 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 ขอบคุณ แล้วก็ลด นะครับ ครับ โอ้ ครับ ไหว้สา แล้วผมจะฝากมาเนาะ ครับผม ครับ สาธุครับ กราบนมัสการ อาจารย์ ครับ ท่านพระครูสมเพชรนะ ปัญญาโนนะ วัดบ่อทอง วัดป่าไผ่บ่อทองเนอะ นี่นักเทศน์เสียงทองเนอะ เจริญปอน สาธุ แม่บัวพัดนะ โทรต่อกับเครื่องติดนะ มันได้หมู ติดแล้ว แม่บัวพัด ฮัลโหล อันห้องน้ำเนี่ย แม่จงดีเปิ้นขอห้องเหรอ นั่นน่ะ ห้องน้ำเนี่ยที่ว่านะ แม่บัวพัดก็อยู่เสาหินน่ะกะ แม่เจ้าอยู่ต้นซานจ้ะ แต่ต้นซาน ต้นซานแม่ศูนย์นะ ต้นซานแม่ศูนย์ ติดต่อไปถึงแม่จงดีกันเนี่ย ทั้งหมดนะ ว่า อัน แม่จงดีนี่มันบอกจุลุงนี่เนาะ แม่จงดีเปิ้นเอา บอกเปิ้นว่าเอานี่เนี่ยมาดีกว่า แม่จงดีเปิ้นเอาห้องนี่กันนี่ เจ้า เจ้า ห้องตะหืม ห้องขี้ร้อย ไม่ว่าจะเป็นหมด 7,000 เนี่ย จะเป็นหมดแหละ โอ้ 7,000 กันเนาะ พอดีกัน เจ้า ขอเจ้า ขอเจ้า ขอเชิญมาเนี่ยค่ะ อันน่ะดี ละ ขอเชิญมาตรงนี้ด้วย ก่อนนั่นกะ วันนั้นก็จะปิ้นพายไป เปิ้นจะฮอม 100 ฮอม 100 200 4 5 50 ก็ผมว่ากัน จะปิ้นที่ว่าเฮาสร้างตี้ปลดทุกข์อะนะ ครับ สร้างตี้ปลดทุกข์ก็ไปปักตุนคา เปิ้นจะแปลงตุนคาไว้หั่นหรอกเนาะ ครับ เข้าห้องน้ำเนี่ย มันแก้ได้เหมือนกันเนาะ โธ่ เข้าห้องคิดเหมือนเนี่ย โอ้ มันแก้เหมือนกันนะ แม่น จะได้ปลดทุกข์ปลดเนี่ย มันสบายขนาดนั้น โอ้ แม่จงดีนี่เปิ้นฮับหนึ่งห้องกัน ได้ตึงลงกันน่ะเนาะ 7,000 จ้า เนาะ จ้า พอดีกะ ว่าสาธุ ขอบคุณแม่บัวพัดเนอะ สาธุ กำลังใจทุกคนเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ นะ เจ้า แม่บัวพัดนี่ก็เปิ้น โอ้ ฟังกันแต๊ๆ แม่บัวพัดนี่หันละตัวจริงเปิ้น คุณหางใหญ่ เจริญปอน สาธุ อันนี้เป็นนันปึ้งอะ นะครับผม โอ้ เป็นนันปึ้งสารปีมาแล้ว อ๋อ ก็ว่านะมัน วันนี้ผิดอยู่ให้ที่ลุงเนี่ยเขาต้องมาได้อีกนะวันนี้นะ วันนี้เป็นตาของลุงดอก แต่ละวันนี้มันผ่านไปสุดก็สุดแล้วนะ ตาของตุลุง มันผ่าน แต่ว่าพวกนี้คืนเวลา เพราะตุลุงมีภาระเนาะ งานหน้าหมู่ในอำเภอ เพราะว่าเปิ้นจะมีธรรมสัญจรน่ะเนาะ มันจะกังวล จะเปลี่ยนไม่ไปซะตุลุง นั่นเนาะ แล้วก็เปิ้นจะจกเบอร์อย่างตัวนั้นน่ะ แล้วค่ำพุ้นน่ะ เปิ้นจะจกเบอร์ มันจะมีแจกของด้วยเนาะ นะ อ๋อ มีหลายอย่างอยู่เนาะ การเนาะ ก็เลยว่าเป็นหยังก็วันเสาร์เฮาดึงมาอีกเนาะ น้ำสองสาม เงาอยู่ ว่าตุลุง นะกะ โอ้ ดีใจ หรือว่าเปิ้นยังมีงานดอยหล่อแถม เปิ้นมีงานหรือเปล่า อ๋อ อัน ดอยหล่ออะ ดอยหล่อนี่มันฮู้เนาะ อ๋อ อัน เอาครัวน่ะ ครัวนู้น เอาอภิวัฒน์อะ อ๋อ อัน พุ้นกะ เปิ้นก็มีกฐิน อัน จุลกฐินน่ะ 29 30 นะ 29 30 แล้วเปิ้นยังมีปอยหลวงอย่างนี้อะ อัน ยังมีงาน ปลายปี๋พุ้นกะ ปลายปี๋พุ้นกะ ธันวาพุ้นกะ อ๋อ มีอยู่ มีอยู่ อย่างนี้นั้น อาจารย์ผู้ฟัง ประกาศกินเปิ้น เมื่อคนบ้าน ปลายปี๋ คนเราไปอยู่หลายวันอะ 29 ก็มีทั้งตี้หนึ่ง 29 ก็วางศิลาฤกษ์ 29 ตุลานะ 29 ตุลา เปิ้นจะมีปุ้นตี้วัดสันกาวาน เปิ้นจะวางศิลาฤกษ์อุโบสถ 29 ตุลา ลุงไปนอนด้วยกันนะ ตี้ไหน ตี้อันกวาดดอยนางแก้วอะ เออ เปิ้นจะไปนอน เดี๋ยวไปปิ๊กผากาดตอนปายน่ะ ตะอี้ก็แล้วแล้วกะ อ๋อ นึกว่าจะไปล่วงหน้าไปนอนท่าพุ้นดี โอ้ มันจะมีไฟฟ้าอย่างเนาะ มันตี้เขตรอยต่อนะ อ๋อ มันมีไฟฟ้าเตี้ย มีไฟฟ้าสักอย่างอะ บ่ต้องไปหันก็เหงามองกะ บ่ต้องไปอยู่กับไผน่ะ กันหลวงพ่อมานิตไปอยู่ตัวเองก่อนกะ สุมไฟหึงหนาวก็อย่างนี้ หนาวแล้วบ่ะ ตุลุงก็หนาวซะเยอะ หนาวแหละ หนาวแหละ อ๋อ หนาวแล้วบ่ะครับคุณน่ะ หนาวแหละ ดอยนางแก้วนะ เขตรอยต่อเนาะ หนาวซะแล้ว พระธาตุสอง หยังก็เปิ้นว่า รอยต่ออะ สองเมือง พระธาตุสองเมือง พระธาตุสองเมือง อ๋อ ขอบคุณพี่นันปึ้งหลายๆ เด้อ ขอบคุณเด้อ วันนี้ที่เปิ้นโทรมานะ โอ้ บ่าลำบ่า แฮมดีมลำจะโทรมานี่พี่นัน ขอบคุณหลายๆ ก็เดี๋ยวพี่นันสายันก็จะโทรมาแถมเมาะนะ สำหรับสารภีอย่างหนึ่ง เจริญปอน กราบไหว้สาตุลุง โยมแม่บุญพิน แม่บุญพินมาแถมรอบสอง เดี๋ยว เป็น ยังไง เดี๋ยวรอบสอง เดี๋ยวโอนให้ตุลุง 400 ถวายเป็นกัณฑ์เทศน์ ตุลุงวันผูกมาเจ้า 100 เนอะ โอ้ ดีกะ ดีกะ เจ้า กราบไหว้สาเนอะ อ๋อ เจ้า สาธุ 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 โอ้ อัน ขอบคุณแม่บุญพินเนอะ ผู้เปิ้น ผู้ได้เทศน์ธรรม คือแม่บุญพินกัณฑ์เทศน์เนอะ กัณฑ์เทศน์ แล้วก็แม่เพนขาวเตี้ยตัวยนะ เจริญปอนโยม กราบนมัสการครับ พระอาจารย์ โอ้ อาจารย์นิพนธ์นะ ครับผม อาจารย์นิพนธ์มาแล้ว วันนี้ก็โยม คุณโยมทางดอยสะเก็ดเขาก็ฟังกันเยอะนะโยม นั่นนะ โอ้ ดีกะ พระอาจารย์ ดีกะ ถ้าโยมแมวที่ขายเครื่องสังฆทานวัดพระธาตุดอยสะเก็ดฟังด้วยนะ ตอนนี้ก็ฟังด้วย เออ อ่ะกะ เดี๋ยวจะว่า ตวงไปละ ตวงไปละ ตวงไป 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 เดี๋ยวก่อน เออ อู้ไป ฟังทุกวันนะครับ อ๋อ ดีกะ อันนี้ผมจะว่าต่อจากบทที่แล้วที่พระธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนั้น อันนี้จะเป็นตอนที่สองนะครับ อ๋อ ครับ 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 นิมนต์นะครับ เลยครับ เราต้องเอ่ยมีใจให้หมายประดับ จึงควรรับจับความลินถวิลค่า เมื่อยามก่อนเคยยินการที่ผ่านมา จึงรู้ว่าค่าเลิศลัดพิพัฒน์ควร ประเด็นทุกข์ปลูกได้ทั่ว พัวพันเหตุ ต้องน้อมเกต เกตน้อมทั่ว ตัวครบถ้วน กามคุณกิจ คิดย้ำนำให้ค่ำควร กิเลสล้วน ทำควรพัด ทุกข์ขัดใจ อยากได้นั่น อันนี้หนอ ก่อกำเนิด พึงเพียงเกิด เพริศพราวพิษ จิตหวั่นไหว คือความสัตย์ คัดความสุข ปลดทุกข์ภัย จิตเลิศไซร้ มันต้องผ่าน สันดานชน วันนี้เอาแค่สามบทนะครับ เอา อาจารย์ครับ ผมหมกปอแล้วครับ มื้อนี้ โธ่ สุกจับพอดี ขอบคุณอาจารย์นิพนธ์ครับ อันนี้หมกปอมันยาวนะ แหมกำก็เอาบทต่อไปแถม อ่ะกะ อาจารย์นิพนธ์จากวัดพระธาตุดอยสะเก็ดนะ เปิ้นก็เอาคำกลอนมาหื้อเนาะ ขอบคุณนักๆ เด้อ อ้าว สายว่างละ 089 9556506 แถม 15 นาที เอ้า ช่วยกันจัด โทรเข้ามา โทรเข้ามา ศรัทธาตังเฮายังบ่เคยมีฮะ ตังดอยหล่อนี่มีสักลายหอเด้ มีก็ได้ ตังแม่บุญศรีสร้างเหล็งครับ โอ้โห ตังใดมีก็มาเด้อเนาะ 403 เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุลุง อันนี้ตังใดจ๊ะ ถ้ำตับเตา โอ้ แม่ถ้ำตับเตามาแล้ว โอ้ ตั้งแต่วันพัดที่แล้วเรามาติดเนี่ยวันเนี้ย อันน่ะ ถ้ำตับเตากับชัยปราการกันเนาะ เจ้า ชัยปราการ วันพุธ วันฮือกะ ไปวัด เออ ไป วันที่ 26 อะ เจ้า แม่ 26 นะ จะไปที่ ดอย จ้อง ต่อ บอกไปนะ ฮะ เตรียมจ้องประตูเจ้า เตรียมจ้องใหญ่ จ้องฟ้าน่ะ แม่นๆ ประตู จะจ้องซาลาเปาอะ ไผมีก็ไปหลาย เอาไปเผื่อกันพอง ตุลุงนี่มันโหม เหมือนเปิ้น วันนั้นก็อันน่ะ ตากแดดอยู่หั่นน่ะ เขาก็จุ๊บว่าตุลุงมันแปะตาไม่เพ่ ไม่เพ่ เดี๋ยวไปอยู่หุมตีรถปุ้นน่ะ กลัวกินข้าวบ่อิ่มน่ะกะฝนจะตก ของหมู่บ้านญาติโยมเอาจำจ้องใหญ่ไปตัวเนี่ย เออ นั่นกะจ้องใหญ่เนอะ ไปลืมเนอะ จ้องซาลาเปา จ้องโค้ก แฟนตา สไปรท์ หมู่นั่นน่ะ เน็ตน่ะ หมกปอ เอาจ้องเต็นท์ เอาเต็นท์ลงไปก็เมติกา มันอยู่หิมขนุนน่ะเนาะ มันกีดเลยเนาะ ตี้มันกีด แม่นน่ะ ตี้มันกีดพอง แล้วเราก็จะเอาไปปล่อยละไว้หั่นนะ มันภัยมันจังมีนะตุลุงน่ะ มันไปไหนก็ตกหลุดตะไคร่กูเตอ ครูบาอาจารย์จะไปหลายเนี่ยกับนี่นะ เจ้า ครูบาอาจารย์จะไปหลาย คราวแล้วนี่ก็ไปบ่หลาย คราวนี้จะไปหลายเนอะ ส่งกำลังใจไปช่วยนะเจ้า โอ้ ขอบคุณเนอะแม่เนอะ แม่ถ้ำตับเตา ชัยปราการ เจริญปอนเนอะ ตี้เปิ้นโทรมา สาธุ อีกอะ เอ้า ขอมาถามตามแม่อายบ่โล สันห้าง สันห้าง แม่อายมาแล้ว เนอะ โอ้ มาละ อันนี้ เอา ขาดแม่สาว เอา ใจช่วยเนอะวันพูกแหม เออ แต่กะ แต่กะ เออ วันที่ 20 6 26 กะพูกมันใจเติม พูกนี้ก็เป็นวันศีล วันฮือ จะอ้อน จ้อยอ้อนวอนเต๋อบุตรเต๋อดา จ้อยจะไปให้ฝนตกเนอะ โอ้ ขอให้แดดดีๆ เนาะ เจ้า บุญกุศลเนี่ยมันจั่ง เปิ้นจั่งบ่ล้ำห้ำหรอ อย่างกินสลากแม่สาวอ่ะ โอ้ ฝนตกตั้งแม่ 18 วันที่ 18 จนแถว 20 ปลาย จนแถวซาวสองมันก็ย่างนี่เหรอ แต่ก็ดีอ่ะ โอ้ การเป็นห่วงครูบาอาจารย์จะเปียกสลอก โอ้ สแตกอีกเนาะ นี่บุญจัดสรรนะเนาะ บุญจัดสรร แต่กะวันใดเปิ้นทำบุญเปิ้นก็ตึงหยุดเฮือเหรอ บุญกะเทวดาเนาะ แม่จันสม วันที่ 11 เจ้า 10 11 12 นี่บุญน่ะ ที่วัดสันต้นเหมือ โอ้ย ใคร่ไปแอ่วไว้กำเนาะ มาเลย 11 พอเล่นนรงค์ครับผมนะ 11 12 เหรอ ไปปิ้นตูสังเลยครับ เปิ้นนั้น เปิ้นมีสลากต้นเงินนัก สลากเนาะ หลวงครับ ปกติปิ้นนี่เสื่อมเอาต่อมา ปีเปิ้นเอาตึงอำเภอโล ปีนี้ไปเอาสามตำบลน่ะ ท่านมหาวารินทร์ เจ้า นรินทร์โท ท่านเจ้าคณะตำบล มหาวารินทร์น่ะ น่ะ มหาวารินทร์น่ะ แม่ฮู้จักเหรอ ฮู้จักจ้า โอ้ แต่คน ไกล ไปไหนนี่ ว่าพ่อได้ยินก็เสียงก่อนนะ เลยผมจังว่า อ๋อ ยังหันตัวแต่ได้ยินก็เสียงกันแต่ นั่นก็นะเฮาอยู่ ท่านสมุโอลานนะ ฮู้จักอยู่ก้า อันนั้นสมุ ฮู้จักกันเนาะ นักเทศน์เสียงทองเนาะ โอลานน่ะ สนใจโอลานเหรอ โอลม เปิ้น โอ้ ไปวางเปิ้น ตายแล้ว โอลม อย่าเมินแม่จันแก้ว ย้อนจองแม่จันแก้ว แม่แก้วนั่นที่เปิ้นอยู่ตุนมือ เปิ้นก็เอามาเทศน์ อันนี้ปิ้นป่าตุลุง ตุลุงก็ไปอยู่ เจ้า สุดยอดสีปากอะครับ แต่ว่าก็ไปสลากบ้านเปิ้นบ้านเด่นอะ อ๋อ โอ้ ขอบคุณแม่จันสมหลายๆ เด้อ เจ้า โอ้ เจ้า เจ้า นมัสการเจ้า สาธุ พูดกันม่วนแต่ สาธุ เวลาบอกไว้ได้บ่ เป๊ะปิ้นหยัง เจ้า ผู้ก็โทรมาแถม นมัสการเจ้า พวกเจ้าแถมเจ้าหนึ่งอยู่ โทรมาแถม เจริญปอน ครับ ขอแตบไตไหว้สา โอ้ มาแล้วปอนาน พระพิธรรม ยัน ท่าน พระคุณเจ้านะครับ โอ้ วันนี้ได้ฟังน้ำฟังธรรม เจริญมรณสติเนาะ โอ้ เป็นธรรมเมือง แต่ฟังม่วนนะ แม่นละ มันเป็นข่าว เป็นธรรมก้อมเนาะ ท่านพระคุณเจ้าเนาะ แม่นละปอนนั้น โอ้ คติเตือนใจอย่างจัดดี ดีครับ เจริญมรณสติ เบิ่งเฮาสะดุ้งอกตกใจ เบิ่งเฮาได้กลัวความตายเนาะ น่า ได้กะ ครูบาอาจารย์มาบอกว่า บ่กลัวมันหยัง ทำความดีนักๆ หมั่นกิน หมั่นทาน หมั่นภาวนาไปเถอะ บุญกุศลผลบุญทานเฮา เฮาไปทางหน้าจะได้ดีเหลือเฮาอยู่ก่อน โอ้ นี่หรอก แม่น เอาแนมสร้างไว้นักๆ เถอะ บ่ทักกลัว ถ้าเฮาสร้างนักๆ แล้วไป มันก็ไปเสวยบุญของเฮานะ ครับ ผมก็เลยจำครูบาอาจารย์ไว้ แล้วก็คติธรรมคำสอนท่านพระคุณเจ้าที่ได้ คือคติธรรมก็ โอ้ ดีครับ เป็นคำเก่าโบราณที่เฮาได้เอาเป็นคติเตือนใจนะครับ พระคุณเจ้าเนาะ เอาอย่างวัดวาอารามเนี่ยเนาะ โอ้ คนแก่ แต่ก็ครับ แถมอย่างหนึ่งก็ เพื่อว่าอันธรรมสวนัง ทำฟัง ทำต่างการก็เป็นมงคลกับตนกับตัวเฮาโตยเนาะ ท่านเจ้าเนาะ แม่น ได้ฟังของเก่าของเดิมครูบาอาจารย์ จุ่มมันเย็นดีแล้วครับ โอ้ แต่แต่ โอ้ ท่านเจ้าก็สายติดกันตึง เฮาไม่แรง นะครับ สายแน่นเหมือนกันนะเนาะ โอ้ แน่นกำ อันนี้อู้เล่นนะ กำนี้นะ ท่านพระคุณเจ้า โอ้ อันใดๆ โยมก็ได้ฟังหมดแล้ว เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เปิดสายเนอะ 2 ชั่วโมง เอาจบเข้าการนะ ท่านพระคุณ เจ้า เอาจบเปิ้นกายอะเนาะ เอาจบเปิ้นการอู้เล่นห้องเด้อ ท่านเจ้าเด้อ ยังก็โทร ครับผม ขอแนบใต้ไหว้สาบารมีธรรม ท่านพระคุณเจ้านะครับ กำน้ำกำธรรม เป็นมงคลชีวิตนะครับ ไหว้สาครับ สาธุ โอ้ แน่นอกแน่นใจ ปอหนานยันเนาะ เปิ้นอยู่สารพีอย่างหนึ่ง เปิ้นมาตอกย้ำเนาะ โอ้ ก็เหมือนกับว่าแน่นอกแน่นใจมาแถมจาดหนักเด้อ ตั้งปีหนานปึ้งก็ดี ปอหนานสายันก็ดี อันนี้เปิ้นจางอู้จางจา แล้วก็เปิ้นกระชับเข้ามาซ้ำ แน่นใจมาแถม ขอบคุณปอหนานยันหนักๆ เด้อ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เอ้ย แม่บุญทวีบ่ เจ้า น้ำเพื่อพระมาแล้ว ฟังคุณครูก็ม่วนเนาะ ตัดไปหลายรอบละ แม่บุญทวี ตาออด วันนี้ได้ฟังได้กะ ตุ๊ลุงเมื่อวานกะ นะกะ ก่อน ตึงวันก็ฟังกันอยู่กะ โทรมาสักเตื้อนี่ คืนก็ฟังบัดตานเพิ่นนะกะ อ๋อ แต่กะวันนี้ก็เต้นแล้วเนาะ แต่วันนี้ได้โดนตัดไปหลายรอบแล้วเนี่ย ก็เลยฟังเพิ่นนี่นะกะ เพิ่นอู้ก็ม่วนเนาะ อัน แล้วก็อันประกาศข่าวสารเนี่ย ตุ๊ปีตุ๊ย อันท่านพระครูโพธิภัทราวุฒิอะ เพิ่นจะมีวางศิลาฤกษ์ตุ๊ยเนาะ เพิ่นจะมีกฐินตุ๊ยอะกะ เจ้า อัน ขอกราบขอบพระคุณนักๆ เน้อ เจ้า คุณตุ๊ลุงก็ยินดีกับแม่บุญทวีกะตาออดที่เพิ่นได้โทรมาเนาะ ก็ได้ฮู้ว่าเพิ่นฟังกันอยู่ ก็โทรตอนนั้น เมื่อคืนฟัง ก็โทรกับอาจารย์เพิ่นสักเตื้อ วันนี้ก็นั่นแหละนะ ตุ๊ลุงก็ฟังครูบาอาจารย์ แต่เมื่อก็ฟังหลวงพ่อท่านพระครูเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเนอะ ท่านพระครูหลวงพ่อพระครูนิวิตศิลสังวร วัดห้างต่ำ อาจจะเข้ารายการวันพัดอะเนาะ เมื่อคืนวันพัด ขอบคุณแม่บุญ ฟังทุกองค์ ทุกองค์นั่นเนาะ ฟังไปติ๊กๆ เนาะ ก็วันที่ 26 นี่ได้ไป ก็ขออนุโมทนาบุญตุ๊ยนะเจ้า เป็นหยังแหละ ปะตาอนุโมทนาใหม่เนาะ ได้บุญกุศลด้วยกัน ส่งกระแสเสียง ส่งกำลังใจไป พอดีอัน มีงาน จะไปเรื่องกระเทือนนะคะ เป็นหยัง เป็นหยัง ขอบคุณ ขอบคุณแม่บุญทวีหลายๆ เนาะ เจ้า สาธุค่ะ อันนี้ก็แฟนคลับประจำเนอะ แม่บุญทวี บางทีเพิ่นก็มาที่วัดบ้าน ที่บ้านเลินพอง บ้านเลินทรายทอง เจริญปอน ตัดไม้สารรอบสาม ตุ๊ลุง ก็แม่บุญพิน ขอสุมาเถอะ จะตู้ก็ใจไปปุ้นแล้วเนอะ โอ้ ไปปิ้นหยังก็ อันนี้ก็ล้างไม้ก็ได้เนาะ เจ้า โอ้ สาธุ สาธุ ขอบคุณแม่บุญพิน อันนี้ ร.พ.ลานนา เข้ามาแถมอยู่ เข้ามาแถมได้อยู่เนอะ ศรัทธาแถมสักสายสองสาย เดี๋ยวนี้มี 22 สายแล้ว ตามปกตินี่มีเป็น 30 ปุ้นนะ ตุ๊ลุงถ้าอุ่นหนักไปหน่อยก็ฮะ ผมพูดก็ขอบคุณแม่บุญพิน โดยเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เตดนะ แม่เพ็ญขาวเตี้ยจากตาดจ้าง แล้วก็ศรัทธาเฮาตึงหลงตึงหลาย พวกนี้ถ้าฟังเนอะ ไผเป็นเจ้าภาพธรรม 13 กัณฑ์ มหาเวสสันดรจาดก ตั้งแต่ตัสสะปอนถึงนครกัณฑ์นะ ธรรมอานิสงส์ พระเวสสันดรเนี่ย เปิ้นจะบอกหั้นหมดนะ อานิสงส์ตานตัสสะปอนเป็นอย่างใด แถวนครกัณฑ์เนี่ยเป็นจั่งใดนะ เปิ้นจะมีหั้นนะ แต่ก็ยาวพอให้พอดีเนาะ ดีมดีกันจางเอากราบให้เนาะ อย่างอาจารย์เอาหลักอะ เปิ้นเอากราบทำอะ อือเสียงนะ เอามันอือนี่มันเสียงมันใหญ่นะ นะ จะลองพอกันเนอะ พูกนะ แล้วก็จะได้ประกาศที่เปิ้นมาฮอม วันนั้นลืมไป ไปช่วยงานที่วัดวังดิน ของเจ้านี่ก็ลืมประกาศไปนะ กำพูกค่อยประกาศเนาะ ศรัทธา เอาละบ่ ตุ๊ลุงก็จะได้วาดวังลุงไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวโทนสายก่อนเนาะ ขอบคุณเนอะ คู่เสียงคู่สาย ถ้าว่ามันเต้ามันเต้นอย่างใดก็พูกก็โทรมาแถมเนาะ สายแรกก็แม่อมร ทาดอยคังเด้อ จากแม่ทา สายที่สองก็แม่พร อันนี้จากป่าเส้า อุโมงค์ ละปูนเนอะ ตัวแทนตะปูนนี่เปิ้นก็ฟังกันหลาย แต่เปิ้นมีไผโทร แม่พรนี่เป็นตัวแทน สายที่สามก็แม่ปราณี น้องแตนเนอะ วันนี้เปิ้นโทรมาหาตุ๊ลุง ขอบคุณหลายๆ เนอะ แม่ปราณีเนอะ สายที่สี่ก็แม่บุญพิน โรงพยาบาลลานนา สายที่ห้าก็แม่ยายพร ร่องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ สายที่หกก็แม่